Nanu, iya, iya ngana balay. Akkua tu minagakkue. Apa la ba nagak na titi ngana tu batu e. Sanga me taggabi ta. Iya, iya, ta anu labi balu. Titi mi pa so numa e. Patawan si Lucio ngana e. Apanggulu mana gakko la gakko no. Mebi ko. La patawan si Lucio. Sobra nafayu na simu na e. Tanana ko mangkada ko to sa bolyas to bingol. To tamanamana ni ari. Kang mabatu mavuyu simu ku. Oy. Ay, makapares ngana bala tu makakastatawan si Lucio ta bikol ko. Mana tu umalalag si Awan pa la tu si Lucio. Anni oras ni? Alas 4 ngana, awan pa la tu si Lucio ngana e. Tu mataman nga lalakaran na. Kutipu ngana ta bingol e. Makala ba bagdan yo ari, anni oras ngana, alas 4 ngana, awan, me na pa la nilubbe, kuwa, nafulu-fulu na da barkada ni Atong. E, gaba-gaba trabaho, mabayag e, me talaga bi ba tu nga ba tu danong ni. O, na me na nya, nya, nya na, awan ngana. Me nga bi laman kan tu ka finta. Kala ta trabaho ngana. Anni ngana mani ira. Anni ngana oras e, ni palakpan ta lawan e. Me ka malalutu. Pangani ki mana ka na kanu dore ra mag-construction e. Ammu mu, me pe ka mu ta NXP tu ma MS mala e, puro bugok kamu magayam. May stand garang abi. Ang abi. Kita mu. Kape, Bing. Sige. Stick to one. Awan pa la tu si Lucio ko de, alas 11 ngana e. Ma! Nagaba-gaba nga mu, mas ko na anak ku. Me ka tu mu tu kamu ri apa pag-alalani ku tu e. Alas 4 na lugad ka dahil ta. Mas na barkada nga nira. Mai kuwa ma em ni ngala na kuwa dore ne de mahanda mana. Handa mu la handa, awan tu kaya ku tu malulutu tu kuwa. Anni pinalutu da Batang? Kasi awan tu paalam da Atong e. Pinalutu na si Gap, si kuwa, kasi Berto ina napopolu, ina pinalutu. Berto. Popolu yan e, video. Berto! Jambo! Kalberto ka daw? Kasi ni makikita ku malulutu kamu ta tapon biyan e. Di ba ginigi awan tu makantay maski na dyan naglumpang laman. Kaya pa. Ato nga gabay kwante, gababilyan tayo. Ambe nakapangtak ku kuna dong Berto. E kalapak ka na mete tu duwa tu delata sardinas. Sobra kabastos mu. Me mang napakanam mu. Menu pala kaya libre. Awan, me mi kaya libre. Kalaso to. Kada pa e, mangiyawa, ingi, tapos tutupo naman, baso. Awan tu matutupo, Berto, ta birthday ya ni Berta. Mas sige ba kariya mu mga. O, sige, Berto, na talaga, idada kami, pakuna mu, tallu tisda. Kasi sinu ba? Pamunal dong amin e Badong. O. Iningwa na tu, butu. Iningwa na tu, butu butig e. Ano ba ito? Tangkal muli kami, Atong. Kursi lang. Kursi lang. Kursi lang. O, makakahang na nga. Ayan, shoutout si Lovely. Happy birthday. Shoutout kay ni Lovely, happy birthday din, Nico. Maraming Pasko. Shoutout sa'yo, Frolin Daratalot. Shoutout, Nico, Lovely Pagirigan, happy birthday, happy, happy birthday. Ito yung mga handa nila, o. Para sa resort nila, hindi ako kasama. Yan. Yan. Sisig, pipino, then isda. Yan. Yan. Atong bala pagkain. Let's go, let's go. Happy birthday. Peace.